Waamma digoona beetote, oogetenoona shuuchet Kafi shiishee raadiyoonaa televizhiine koccee dabbechinoot. And gooroo bedda haaneena'on Kaf televizhiinooche yechaa giddetoone. Haaneena'on yaaboona Fitsum Tashoomi, toshna tookki yaggo geddemo sane. Hagoor boccee uumiyoona 5300 hektaarooye dambe showoon uumiyooch qaawim shiichee qannee gawaatiyoon Gimbi dubbee goyoo kitaamitee quyoonaa ibaaree shuunee kooree kexoo ariichitan. 2018 maaree natti boccee uumiyee shuunoo doongee labiiyooche kotti shuuneemmo tunoon gettetan. Kooree kechi illee wulleenoonaa hallee gaannee gattee wulleenoo doonoo Tashoome Shibaab dubbiyooch boccee uumiyee goyee shuunooche ikkoona qocco tunee bee beshet 16 nattina'och shuunee beeto tunoon gettitoone. Hagoori boccee uumiyoona bariit shaashee kitaamiteena'och kiccoona 5320 hektaarooye showoon uumiyooch qanno giimmo noon biriitoone. Dubbee daqqoona maccee shuuraarkee gimoon biriyoona 29,267 macceena'o shuunooch qoodeemmina'o tuneemmina'one getaa quyeemmo tunoon gettitoone. Haanoon Qaabi raadiyoonaa televizhiine kocco Boongi gattooche shakkitan. Uumiyee naboona gaannechina'och ichee beet showo bi gabeetooch heeyo bi hakkemmooch qaawim dabbo giimmo qaawimmo tuno gettetan. Kaf guudee katamee uumiyoonaa konstiraakshin yaaboo baajeetee natti 6 ageneena'ochi gawaatoon qoodech kuxina'o daneetoocha qoppetan. Taaddese Woldesanbete. Booyee xooboon yibbaatona qachiit Kaf guudee katamee uumiyoonaa konstiraakshinee yaabee wulleenoo doonoo Ashennaafi Addisi xoobee indee gaboo besheet 6 agenooch kobereet daacheena'onaa daneet irteena'on googoona bariyoona irteena'och googee kaattoon kotiyoochi tunoono biriitona wulleenoo yeshiyoona boono gooroo meeti gallamee qeejee echeena'o giddee beet gooroo bi tunetooch shappeena'on googoona biishoona maccooch qaawim gaacoon imo qaawihe. Qoyitoona kooriideree uumiyoona katameena'och daachech shuuneena'o shuunee beeteete iit doonoo Ashennaafi baree kaattoona wotta shappo bekkee beet kitaamiteena'o beemoono biriitoone. Xoobo ebi gattoona bekkee beet irteena'on biishooch oogee heenecho tunoono tijjitoone. Xooboocha besheet 6 agenee gabaatee irippoortoon giddiit yaabooch kechi uumiyee daayirektooreetee guuphi yaabech doonoo Aringo Attummi boo qoodoona kobereet daacheena'onaa daneet irteena'ono sheqqetoone. Katamee shuuno yaabee beetone nabaattone. Ubbiyoona katamee ajendo noochi ajendoone ii deshi damba guudooche woraafooche kotti iinaa desh katamooch beddahanaa wee dubbiyooch beddahanaa beet yaabecho koonjoomi bi daggi beet neena'o beeteete, ebi degoo bi qallich katamee shaddooch oogee heenechone. Ebich እንደ አጠቃላይ katamooch yaameet yaameena'o ameelikkoona boono gawaatee beeto gaata, ameelikkoona boonoshi shappo bekki beeto gaatena ebi mooyina'on kaatinoona deebi'i qoppe'i kupphee ga'eena'on dabbi'i niirena ga'eena'och toommooch wotta bariit koonjo imoona dabbiyooch qaawito tunet qoodooch daqdaqqoona beeti katamooche kotti iinaa desh dubbiyooch beddaa beeti yaabechoonaa biireechiich beeti shuunee qoodechina'onon hin xoobooch ataalloona hanaachi 6 agenee shuuneena'oniye qoppaa noo beeto. Illaa qoppoon ciinnimmona ubbee gattoona kotteet shuuneena'o beeteete. Kotteet shuuneena'onaa daneet daacheena'o, bekkeet daacheena'o beeteete. Areelikkoona wotta shappee shuuneena'o beeteete. Shaayooch daneet daacheena'o raggooche wotta showee gattooch noo gaatena showee gattoona woddee showeena'on barbaree gaacoyich qannayooch herecheete, gedone woddee ballee hektaarooye dambe showoon barbaree gaacoyich qannayooch herecheet shuuneena'o beeteete. Ebbaachi toonone, በተለይ showoona tookki yeshee beeti qiihoona tookki beet irteena'ono taachooch woddee dubbiyoonaa woddee katameena'onooch woddet qiicco giite. Ebichi noona taatee bee waat mooyina'o beeteete. Tunebaan ግን dabbim gooroch showoona tookki yeshee beet irteena'o raggooche taatee bee donoma beet mooyina'o, qanniit showeena'o beeteete, qanni beet showeena'o andoon noo getteet. 107 hektaaro dambe showo qanniite noo yaabeet showo, ebin ubbee kaattoona showee baankooch gijjoona. Men showee baankooch giit showoon wotta xiishoona dabbimmi uumiyee niyeena'on dammi'i aree shoween beshiyoocha beet shappeena'on xiishoona daamo qaawee beeto tunoon hin xoobooch noo mashaamiti hinneena'o beeteete. Xooboon beqqimmona qoyitoon immiit Saayilemi dubbee katamee uumiyoonaa konstiraakshinee kooree kechi wulleenoo doonoo Ayyaano Mengeshinaa Dechi dubbee katamee uumiyoonaa konstiraakshinee kooree kechi wulleenoo gennee Immebeet Kabbadinaa boono kocooch gattoona shuuneet shuuneena'ono biriiteete. No paarti deebi beet initiative-on hin googoona dammaqqaana no katamoon beeyachina'och mashaamto tuniyo no qaayee beet mooyina'o beeteete. Ebi tookkee shiqqiya'o initiative 6 agenee raggooch gallama shuuneena'o, gaawa shuuneena'o beeteete. Shaayooch no dubbi raggooch noochooch bi aafi shaayooch kechi shuunoona taatee kexina'o beeteete, hin taatee kexina'o wotta, geena taatee kexina'on gaahona, investimentoo beshiiqqina, shawoon beshiiqqi gaachoochana no dubbiyoona ቢያንስ 6 agenee raggooch 32 kexina'on gaakaton gaakaqqana investimentooch wossaneeton no beshiito beete, and wotta guttinnee guudoon beshiyooch no qanni beeti mooyina'o beeteete. Maccee qaatoon ceechooch hakkimmi shuunee yawoon gamichoona gaacee imo qaawimmo tunoono tijjiteete. Bi shigoona, bi kechi ashi shigoona qannee kexooch faayilacho bi kexooch amiree bi giyeemooch tuniiton wottee bichi raggoocheena shawaalleena'o boono shigoona tunaabe boono kechi ashoona qannee kexooch faayilaalla asheena'och shaddee shawoon imoona. Ikkashich 200 kaaree meetiro imona. Arooch amiree boono haqqi giyemoch shawo immaton. Keeji noona wottan dona taate kexoobeech iqala sheno beete. Iqala sheno wotta ando wotta gaannachino keshoochee min baraketon yechire ona. Boono in shifto tuni qana arooch boono kasha beetena. Quxxa beeqeeton haqqi daamooch. No dubbiyoona no hammat mooyina'o beeteete. Qoyitee mechina'o daakkoona, gattoona bekkee beet iriteena'ono tiijjaano beshacheete. Andi hin pilaano, pilaanee shuunee baalemuyo. Shoona yesheet waanni waannee na'o gallamee qeejee iriton deebiresh noon ya echee mooyina'oochena baalemuyee shappo noo beete, aroon ya baalemuyon beet kuxina'oona tookkaa noo echee gaata no woreedee bi beet daqqo gaawetoone wotta ebichee oogichi worgani beeto politikee ammeraaro tookkiin bi deggii shuunee beeto. No kette naa tonon bi shuunee. No astebaabaron dish kindi'ina hizbon bi amee irito beeto gaa bi gallamee qeejon kindi'i wuyiyito geddi'ina bi wochii beet mooyo bee qoodooch hizbo aane tiibeet wocheena'on wochooch, no hammaa beet mooyo beete geton. Kooree kechi yamon aafecho tuniyooch maccee qoodiyon beqqi mono dabbi mi shalligoon immiteete. Noochoochan diggaawe daqqoone beet mooyo amoone maazegaajo bi kicii beet bi gebin kuniyoona nakkaache biichon. Bi gebinaane bi ammii beet. Wotta qinijjitaawe shuunoono ambeete. Oogichi galletiimmo nigdoona gebinaa no bi shuunemmoona qanaajjayiten bi shuuno. Maazegaajo biichi wotta bi kiccit gebin amoochee bi daammi beeto, shaddeena'oochee bi daammi beeto. Bi gebin nakkai beeto aallone geton. Ebichan dotta amoone hibretesebo tesaatfo, hibreteseboochi tesaatfon ciinnimoona hibretesebo gaawee mooyina'on biyechee be mooyina'o beeteete. Yihe bi wotta hibretesebo bi deggii be mooyina'o beeteete. Bi kiisoocheno tuneba kichi'iin woy bi giidoona tuneba manka temeena'on bi kichi'i deggi'ina ibeet wodde mooyina'o beeteete getone. Baajete natooch 56,100 ye damb hektaare shawooch bocce uumiye shuuno gawaatiyooch yamaa shuunee beemon Xallee dubbiye goyo kitaamite quyona ibaariye koore kexo arichite. Qaawe goye uumiyona waanjet bocce uumiye shuuraarikko dubbiyoocha giite. Anteneh qarxaawooche shakkii taano Amaanu'el Kinf. Kitaamite quyona uumiye shuuno taatona koojoochito tunon tiijjite Xallee dubbi goyona kitaamite quyona ibaare shuune koore kechi wullino doono Afworq Addemi daachechi shuunon gattooch shuuniyon gettitone. Showe uumiyona quye shuuno goye kuxi daachettinooch biich beet heeno oogito tunonu biritone. Xallee dubbiyo ha goori natooch shaasha gutte macce kuxina'on qoodiyecho tuniyona 56,104 hektaare showo showe quyona uummemmo tunon wullino arichitone. Beshet natooch shuunet shuunena'oochen 14 kishon dichona shuunooch yamiyono malletetone. Xoobooch danet dubbiye hille qeejjechinona faayinaansona ikonoomi koore kechi wullino doono Asnaaqe Awaggi boqodona bocce uumiye shuuno qoco tune ibi womon gettichi gochecho waana gabinona shuunee beete itone. Qaawe uumiyon beeggimona ubbe xuggena'ooch shaahona toocemmooch tunon birichi bulle xuggena'ooch showe kote hinnommona gawaatiyemmo tunonu gettitone. Xoobocha boono shalligon immiti gochechina'o bi kottetoochen 13 naton hadditi bocce uumiyo showe yeyittinon quyona daachittinon xiishooch ooge heeno kaachii beeto tunon gettiteete. Bocce uumiyo kottetoye gubbi goye shuuno daacho deebon gochechina'o biriteete. Bocce uumiye shuuno kottemmona gochi qeechina'o waana koonjo ichaano tunon gettichi andi ubbe gochecho budooch shuuniyemmoch boono timo oogeto tunonu tiijjiteete. Baajete nati bocce uumiye shuunena'on kuphiyona toocooch qannitone getono gochi qeechina'o boono shalligoon immiteete. Kafi guude paablik servisona ashi gaanne uumiye yaabe wullino doono Netsaannet Birhaani, dubbiye taate shuune wullina'o, xugge goye qoppechina'ona beqqimi kuxina'o xoobocha daneteete. Gochi qeecho andire goore teknolojin gaachona yeeyiyona yeyittinoon xiisho bi hakkiyemmoch yaabechona qoppecho ubbaash shuuno qaawihe getona Sayilem dubbiye goyo kitaamite quyona ibaariye koore kexo arichite. Koore kexo baajete nati 6 agene gawaate qoppona waanjet bocce uumiye shuuraarikkon geddite. Dubbiye taate danemoshe Hanoich Taamiraat Hayil. Ebi gawaate qoppe xoobooch danet Sayilem dubbiye inde qeejjechi doono Amaanu'el Ayyel ubbe goye gattena'ona gochi qeechina'on gaachecho tuniyoch yechet shuunena'on koonjommi gawaato qaawummo tunon shalligichitone. Teknoloji gaachocha bekkee beet shappena'o beemon tiijjit inde qeejjechino ebin tachona kuphee shuuno qaawummo tunono digenitone. Taato gochi qeechina'ooch beemon shaddo hakkim andi goore teknolojin kuphiyona koonjommi shuune toommoch bi beemono malletetone. Sayilem dubbiye hille qeejjechinona goyo kitaamite quyona ibaariye shuune koore kechi wulleeno doono Taariku Mashaash mesino bocce uumiye shuunona danoon yeshi goyoon gamichona kuphiyo qaawummo tunono tiijjitone. Doono Taarik yeshiyona 2017, 18 mitte yarimmona goye shuunon daachecho tuniyoch hakkim ceeni made shuuno gaare gijjena'ooch yaroon mashaamito tuniyona bare gattena'ona gawaatee beet shuunena'o beshet goorechona goomimmona gallame daachena'o bekkeebe womono malletetone. Shawoona aachi quyo mesine shuunoona bare gattena'o teknolojina degeetina'o boono tunemmoch koonjo ichemmo bi tunono daakkitone. 2018 mitte baajete natooch shawoona aachi quye shuunoon gawaatooch hakkim shiiche qanne shuunena'o gawaateyono malletetone. Kafi guude iberciinni yaabe wulleeno doono Abiyoot Geetaach boo qoodoona taatoo yeeyoona yeeyittinon daakkooch bi gawaati beet shuuneena'o daggooche goyo ikkoo tunon tiijjichi. Ebin daachecho tuniyooch qoodech kuxina'o boono waane quyemmi heenoon kecheemmocho shalligichitone. Goyoon daachecho tuniyo hakkim tekinolojina'on gochi qeyachina'och shakkiyo maayi buushaaretinon xiishiyooch indootunono doono Abiyoot tiijjitone. Dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune koore kechi wulleeno doono Taariku Mashash giddiiti riporte guudooch qoyito icheetoye gub waammi shuune kaattoon kotiyoona xoobo tooccite. Woraafe inde qeejjechino Doktor Injinar Nagaash Waageesh Boongi katamoocha gofiye toommooch dane beet pirojekteena'o beet daqqoon guude guudi qayetone. Qihon kichito woraafe taate dane mooshoone. Tsiyoon Taaddel dabbimmummon giddeemmina. Woraafe inde qeejjechino qaye goorooch Boongi katamooch beet woraafe beere gofo beet daqqoon qayetino tunammona gofo yechet goorooch ciirata shuunoon kotteemmoch kaatto kotitone. Midrook investimente guuphi gofooch gawaate beet Boongi daggitaate awuroppilaane kashe xaa'o tunammona ebiyo katine goorooch toocceemmoch giibeet qiicco kuphe dabbeemmoch inde qeejjechino shalligichitone. Awuroppilaane kashe xaa'o gofo 2 kiilomeetire showe kuxi shuuno konjoochata gawaate beemon tiijji kicoona gofon baajete nachi ciirooch toocciyoch shuune beemon malletetone. Inde qeejjechino boo qayoona Boongi katame kaameele aade pirojekto beet daqqoon qayetino tunammona gofon tooci shuunooch giijjeemmoch giibeet qiicco kuppheemmone itone. Kaameele aado kuxo ikke gofoona aspaalte yagge shuuno ichee beeto tunammona gaacooche icheemmoch giibeet qiiccooch ubbichi dego kupphe dabbeemmoch ichetone. Boongi ciicci goore gofoon beeqqimmona gaawe daqqooch beemon malletetino tunammona kotteet gooroona toocceemmoch giibeet qiicco kuppheemmone itone inde qeejjechino boo geddit qayoona. Ciicci goore maashure maaci shuune beet uumiye shuuneena'o gaminuna kupphe dabbeemmoch shalligichit inde qeejjechino uumiye shuuneena'on barbare kuxoona degoona daachecho tuniyooch woraafe taato deggeemmone itone. Inde qeejjechino ciiroocha Boongi katamooch gofo ciireta natooch 2 miiliyoonoye dambe aashon shiijjo hakkim iiqqech Boongi aashe wodde aado qayeto tunammona daggiyo tooci shuunooch giyeemmoch shalligichitone. Inde qeejjechino kicoona katamooch taatoona qelli gattoona iibaariyoona shuune beet uumiye shuuneena'o yechet goorooch ciirata tooci gaaco immeemmoch konjoocheta gawaato qaawammo tunon shalligichi woraafe taato dega dabbe shuunoon kuphi dabbeemmo tunon ariichitone. Koridere uumiye shuuneena'o showe maaci ikonomi ajendeena'och xuupheena'o tunon gujje ministerino Doktor Abiy Ahmed getsone. Koridere uumiye shuuno Tophiye showe maaci ikonomi riformi ajendeena'o toommooch bi kotiit ubbin tiqqeet kuxiyaan dicoon deewooch koonjiit katame uumiye shuune shalligoon bekkito tuno gujje ministerino Doktor Abiy Ahmed getsone. Ebi uumiye shuuno Addis Ababa katamooch baach tuniyaanon barbare katameena'ocho gawaate toommooch bi beemon biriit gujje ministerino ebi shuuno katameena'ochi qeddoon shaddee toommooch bi beemono tiijjitone. Koridere uumiye shuuno beemooch kitaamiteena'on tachoona katameena'ochi ibaariyoona ikonomi ikko gamichi bekkiyoch bochon qechito tunono getsone. Ebi shuuno indittinoona katameena'on beeyechina'och mashaamitoona tatet uumiye shagittinon xiishe gabo yechito tunono gujje ministereno biriitone. Qiho EBC Dotstreamochene. 1800 asheena'o sheerooye maashooche kichooch 2 biiliyoonoye bire damba qelli asheena'o waani daammitete getteeti yaa shimitte asheena'o federaale oge nalle kexo Lidet gatte hukke nalle xootoocha yaakketeete. Iberciinni ministeero waanjiitoona danoon kimmit hukke mooshe gumbecho geetoona yaakketino Liibiyoona kichoona ashi kashe toommooch giixe beetino tunono biriite. Faana midiye korporetooche daneet hanoon Tsiyoon Taaddel. Yaakketina'o ashi kashoona giixe gaboona guuphon kociyoona ebommono guuphiya bechoona naayo tunoona hukke shuune toommooch ibaareetina'o tunon gumbecho biriite. Yaakketina'o hukkon hallooch guuphina'on kociyoona barbare hukke shuuneena'on shuune dawushech asheena'on qannayoona Liibe gommoona Awurooppe showooch gimoona gaaweet beemon beemmo ittoshine immi kootoona Bahir Darna Gondere katameena'och daachiibe yagitina'o tuno birete. Ebommono Bahir Darna Gondere kitaamitooche Sudaane showooch beddaha beshiyeem asheena'on qannayoona showe maach sheera li gommoona kichiibe yagitina'o tuno gettete. Ebi asheena'o Tophiyooche boono kechitoye gub boono yagit dabboona Liibe showooch magaazenooch kotiyoona boono kashoon baachi yagiyo hakkim maayeena'on baach imoona. Ebomono boono kechi asheena'o waane kekkoona wodde gijjon boono giijjeemmoch tuneebe yagitina'o tunon gumbecho bi giddiit taggoona biriite. Echeet gijjon kaate giijjaan asheena'ochi bushoo toommooch oogeet miixon shakkiyoona boono halli beet hukkon kekkoona kitoona boono kechi asheena'och deejjoona echeet gijjon boono giijjeemmoch megit naxon duppiibe yagitina'o tuno birete. Sheere toommooch echit shimitte asheena'o waane baach 2,160,863,361 biroon kicitina'o tunon gumbechoochi taggo malletehe. Ebi yaakketina'o sheera li gommoona boono kicit gijjon showe maachi kotiyoona maachi showooch wodde gaanneena'o hajjitina'o tuno birete. Ubba kicoona giit phiroona taggeetina'ochi kishoona ikke balla shimitte balla asheena'o showoye maachi kechitina'o tunomana 85 asheena'ochi amittino bariita yecheeto tunon gumbecho biriihe. 85 asheena'o daggooche gutte asheena'ochi kasho besheto tunon gutte asheena'o boono toommooch shaggit miixeena boona haybe toommooch dihitina'o tunoona 15 asheena'otta boono shaggit xaa'o ariichiyaano tunon gumbecho bi giddiit tagge sheqqoona biriite getoona qihon kichito Faana Midiye Korporeeshinone. Oogetino naashuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot ka gooro bedaa ittooshich ye chano giddeet haniina'o itto dabbitoon shahiyete bare Kafi Televizhiine qanneena'o dabbeemmone itto dabbimoch atallabe haniina'on yaaboona fitsum toshom toshnato ka yago giddeet diggigo.